लेते चले, थोड़ा फाशरिया वाशरिया लेते चले। आज उनका वनोरा है, आज उनका वाना है, आज उनका वाना है। चलो शाणा वाणा लेते चले, थोड़ा तिनका फाशरिया लेते चले। आज उनका वाना है। काँ यो पनोती भाभी? हाँ, बोलो नी भाभी, कई वयु? अरे, मु न्यू कई री थी, काले मारे सणा निंदाड़ दो कई? अरे यार भाभी, काले तो नी बने यार, काले तो मु साणा थेपूंगा। मारे ढांडा रो गोबर भी मलक वई गयू, साणा थेपणा मने। अरे, देखी लेता यो, साणा परसु दन थेपी जो, कई है वा? थेपई जागा ई तो एक दन में, अतरू क्यां गोबर है, थोड़ुक सुख तो है ने। अरे पर देखा, काले माने वटला फरिया तोड़वा रू वैरू है यार, तो काले तो नी अवागा यार। ने भाभी, थाने तो मालम ज है माने काको शा वणा नाना रो विवाह है, तो माने आड़ी ती वनोरो रहेगा, वाना ही करयो तो माने टेम पे तो अन ती तो साणा थेपणा पड़ेगा, हो 150 साणा यार। साणा नी वे तो बाटिया काई ती करो? अरे फिर भी देखी लेता यो, साणा क्या वा, वो 150 साणा तो वई जागा। मलक दन पड़े हाल तो, ई कतरा 50-60 तो नगे आई रे मारे याने, वई जागा ई तो। अरे महीना खण बाद सहीजेता तो ठीक था यो, ये आपणे हंकरात बाद तो सहीजी रहा ने यार। और हंकरात रे दोक दन बादेस तो वाना दियो है ने। अबे साणा आला भी है, तड़को टेम पे लिकरे कोनी है टेम पे। अन ती तो अबार थेपवा में जाऊ यार, नी तो मु आई जाती कई, फिरीज थी माको दन। माने भले फरिया में 2 दन, 3 दन बाद तोड़ लेता। अरे देखी लो यार, मनक नी मल रहा यार, कटी सणा निंदवा में। सब मनक अबार वटला में जाई रहा। अरे पर जीजी, वटला में जावा रा भी दो कारण है। तो वहां हनी आ जाई 9 बजे रा ने, हाउ ठंडे ठंडे। दने तपे ही कोनी, ने फिर हवेरे, फिर आंचकी पर 4 बजे जाई रहा। यो फायदो ने, फिर आता ही खेर में वहां आवे तो खाली भी नी आवे के वटला लई ने आवे, शाक भी मल जावे लीली। बस, योस तो कारण है। मना नहीं वाणा था वटला, ने कई देणो थो, आधा दपोरे वटला तोड़ो, ने आधा दपोरे निंदी दो, दो ही काम वई जातू। हाँ यो, यो जे। कई करू यार, मु आई जाती, मैं थाने कीधु भी थू के अगली बार मने बुलाजो, पर कई यार, मारे यो काम भी अबरकेज आई गयो ने, साणा थेपणा नी वेता तो मु आई जाती। तो थानी हुद में क्यां वे तो थे कबाड़ दो नी यार, दोक जना सहीजी रहा यार, 4-5 जना तो आवेगा ने, दोक जना और सहीजी रहा, निंदई जागा एक दन में। बाकी मनक तो यार, मारे हुद में क्यांई कोनी यार, मारे हाथे वारा था, तो वी वणा रे खुद रे अबे तोड़वा लग गया, तो वा हांदो सूटी गयो और कई। अरे पर फिर भी कबाड़ देता यो। ये ते काम करो, थे मारे तोड़ाई दो, मु थाने तोड़ाई दूंगा। अर्जी पर्जी कर ला। अरे अर्जी पर्जी कर लेता, पर कई है नी मारे, यो फिर एकदम वो लफड़ो पड़ जावे, क्यांक जाणो आई जावे तो, ने फिर परसों दन पहले दन मोशरी है, तो वहीं काम करनू पड़ेगा हमारे रिश्तेदार में जे तो। देखी लेता यो। आई जाता यार, मारे काम वई जातो तो मु थाने करी देती। वणीम कई है अर्जी पर्जी जावा में तो। ओ, वणीम तो कई हरम कोनी, पर फिर भी यार, माने काम है नी तो मु आई जाती यार। मेरा पापा बकवा लग जागा के हूँ, आपणे काम है ने तू वहाँ चली गई ने, थाने घरे काम री हुदना नी पड़े कई ने। अरे यार, आई जाता यार, मारे हनी थोड़ा निंदाई जाता सणा, तो मारे थोड़ू काम कम पड़तू। तो ठीक है जे, सणा निंदी रा, दवा सांट दो वणा में, दवा सांट दो नी वे तो। अरे दवा में बगदू मरे कोनी यार हगरू ने, फिर भी निंदवा लफड़ा पड़े ने, ते तो एक बार निंदड़ई लो ने वा, काम खत्म वे। हाँ यार, निंदड़ानु पड़े जे यार, आगे पासे कैतर भी करी निंदड़ानु पड़े, दवा ती नी मरे हगरू बगदू। कई भाभी, नी आवा ज ठीक है, पर मु न्यू कह रही थी पनोती भाभी के। हाँ, बोलो नी, कई वयु भाभी? अरे, मारे थोड़ा के, मने थाना तो मालम है, मारे ढांडा कोनी, कम ती कम 10-15 साणा दे दो के मने। उधार रा के, मतलब, पैसा ती। 10-15 साणा? हाँ, देखांगा, मने वनोरो वई जावे, फिर दई दांगा। अरे हाँ, दई जो यार, उनारे में रोटा, सुल्ला आगे कूण तपे, कूड़े जाइने ज बाटिया कर लांगा, थाऊ रहेगा। साणा दई जो थे तो। पर थाने भी अबे ढांडा लियाणा सहीजे यार। अबे कई मार थे नौकरी पे जाओ कोनी, अबे खेती स करनी है थाने। हाँ, हाँ, मेरा पापा कई तरह तक लावांगा, एक भैंस के, गाय के, कई भी। हाँ, हाँ, एक भें लियाजो थे तो, बढ़िया दूध देवा वारी। वाह, मु सालू अबे है नी, नरी देर होईगी, मु देखा भी धाणी के आई गया, थोड़ा हते यो करूँ काम। वाह, वाह। फिरी रा साणा दे दो इने तो। घरे तक गा ढांडा लावा अतरा पैसा कोनी ने दूसरा कन मांगती फरे। पोर वणा शगु जीजी ती मांगती फरती। ई हनी लोगई शपा हनी लोबड़ी ज रे पड़े। ए रे तो हर साल रो मतलब, पोर फासरा टेंडका मांगी गई थी। अबरके यो। हाँ यार, हगरू देतो फरो इने। कई दूंगा मूं तो, मारा वनोरा में हगरा शाणा है, अंगोई गया। हाँ यार, न्यू कई हो।